Fey mari mari kom pu peñi, mari mari kom pu lamien, kom pu che. Fachantü may kimafiyiñ chumngechi ñi tripaken feychi wirin feypilu. Fey ta tüfachi pu wirin tripaki wün mew müten. Awkiñ mu müten entukefiyiñ, tripaki wekun piafuiñ, wekun taiñ wün mew. Fey ta tüfachi awkiñ nüwlelay chem dungu rume mew, welu kisu tripaki tüfachi ponwi wün mew, ka femngechi llemay ponwi iyechi nga wente kewün mew. Fey ka müten kom pu peñi, pu lamien. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamien, kom pu che. Fachantü kimafiyiñ feychi chumngechi ñi rekülemum feychi pu wirin, fey ta feypian llemay: feychi reküluwün wirin pingeki mapudungun mew, fey ta tripaki ka nüwli reke ponwi tañi pel kom tañi iñchiñ tañi rulpakewünün. Ka femngechi llemay, tüfachi reküluwün wirin tripayafuy wechun kewün mew, wente kewün mew, nag iyechi nga kewün mew, nüwleafuy iyechi nga epu rume foro mew, ka müllmüll dungu reke tripayafuy, ka wechulentu mu tripakey, ka nüwley yu mu ñi tukey tüfachi wirin. Fey ka müten kom pu peñi, pu lamien. Mari mari kom pu peñi, pu lamien, kom pu che. Fachantü may kimafiyiñ chem am ta tuwün feypingekey mapudungun mew. Wünelu mu feypian, tuwün chew nüwli ta che, kiñe che tañi tuwün kiñe waria mu küpayafuy, ka femngechi llemay küpayafuy tiyechi kiñe lof mew. Fey mu nüwleiñ iñchiñ taiñ mapuchengen, fey ta tuwün kom pu peñi, kom pu lamien. Mari mari kom pu lamien, kom pu che. Fachantü kimafiyiñ chem am ta küpalme pingeki. Küpalme wünelu mu feypian, fey ta iñchiñ taiñ mapuchengen, iñchiñ tañi chengen, nüwleiñ ta mollfüñ mu. Feymew feypiafuiñ kiñe che tañi küpalme, filew mu tañi küpalme feypiafun, iyechi nga pu longko ñi küpalme ni feypiafun, kiñe iyechi nga ngütamchefe kam püñeñelfe feypingeafuy kiñe che, ka femngechi llemay ta rukafe kiñe che kam dewmaki ayekawe kiñeke che feypiafun fewla. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamien. Mari mari kom pu peñi, pu lamien, kom pu che. Fewla kimafiyiñ ti trü wirin feypingelu mapudungun mew. Fey ta kimeltuwün dungu tripayay: triwe, trewa, trapi, trutruka, tromü. Fachantü may kom pu peñi, kom pu lamien, kom pu che, kimafiyiñ ti rulpakewünün konlelu shü wirin mew, fey ta feypian: kushe, mushay, ufisha, shumpall, shüshüñ. Fey ka müten pu peñi, pu lamien, kom pu che, küme rulpan antü kom eymün.